Ia silih, adi enggo dung kita ertoto, ia, kai sura-surandu pagi-pagi enda? Ya, bagenda silih. Sope denga kami erbelas nandangi kam anak beru Ginting, endesken kami lebe isapen kami anak beru Barus nandangi kam anak beru Ginting. Mejile. Ia, enggo sio silih, enda isap anak beru Barus. Jenari, kai nari sura-surandu? Tambah tolena silih. Bagi semalna i bas kita kalak Karo, maka i bas setiap kita menaken percakapen kerna peradaten, maka i bas paksa enda ipedalin kami lebe kampil si enem nandangi kam anak beru Ginting, bage pe teruskendu kari ku puang ni puang kami kerinana. Oh, ai. Ia, enggo lit kampilna silih. Ai, enggo lengkap gelah ula buang waktu kita. Ia, enam i arapen kami pe silih. Enggo lengkapken kami silih. Ah, ia. Ia, silih. Enggo erpenungkunen kami man kalimbubu kami. Kerna ja kampil si enggo berekenndu man kami ras pengisapen, enggo ngisap ras man belo mami kami. Jenari erpenungkunenlah kam, kai nari atendu. Kerna pengisapen ras perpanganen belo, menggo akapndu ntabeh ngisap ras man belo kam, kerina mami kami? Enggo kalimbubu, bujur. Bage ka pe man bandu kam, kalimbubu kami, perninin ciken. Kembaren, Kembaren. Menggo kam ngisap ras man belo, mama? Enggo, bujur, mama. Bage ka pe man bandu kam puang kalimbubu kami si ngalo perkempun, ras temanndu sedalanen kerina. Barus Keliat Ginting. Menggo ngisap-ngisap ras man belo kam, puang, mama? Ya, bujur. Ya, silih, man bandu kam, silih kami, anak beru Ginting. Ia, silih. Kami pe enggo mendar sentabi nandangi kalimbubu kami terus ku puang kami, kerna kepulungenta i bas jam nangkih-nangkih matawari enda. Janah enggo kam ndai erpenungkunen nandangi kami, me bage me enda ndai. Oh, ai. Kerna kai kin ngena kata kampil, bage nde me isungkunndu ndai. Oh, bage. Ai, silih. Ya, bagenda silih. I ja i bas piga-piga wari si enggo lewat, enggo ka mena kita pulung i tengah-tengah jambur enda, e me i bas kita erbahan pudun. Janah enggo mena kita melala ercakap kerna kai kin si man bahanenta i bas sura-sura permen kami Barus mergana ras Ginting mergana. Saja ngenca ning kami i bas gelarna beru Barus. Waktu kita erbahan pudun langa bo bage kal sempana kerina kalimbubu puang ai kerina pulung. Oh, ai. Emang kan tah lit kin nge perombaken i bas ini cakap kita sanga erbahan pudun, enda me enda lebe ate kami i bas jam erpagi-pagi enda. Ya, ai man bandu kam si mewakili i bas gelar kepala desa. Karena kami kai si suratkendu marenda la inget kami, kam saja me enda njalabi kami kedua belah pihak. I ja kari lebih kurangna nungkun kami nandangi kalimbubu kami kedua belah pihak. Ma bage silih? Iya, lih. Bujur kataken kami lebe man bandu kam sangkep nggeluh Ginting mergana bage pe Barus mergana, bage pe man bandu kam anak beru kedua belah pihak, Ginting bage pe Barus mergana. Jadi sewaktu kita mbah belo selambar enggo me sicakapken kerna kai si enggo silaksanaken i bas wari si sendah. Jadi, jenda kami arah pemerintahan desa, sentabi kami kari, igelari kami kam kari sada persada, ntah kam biak bibi, mami, mama, bengkila. Jadi, jenda kari gelari kami, jadi kerna pihak-pihak si ertanggung jawab, ya, i bas perjabun si wari sendah, si enggo icatat kami, emkapken kerna data si empo, data si ndereh, emkapken kerna data si ndereh, emkapken Elsi Lolina Beru Ginting STP. Enda ma enggo pas enda ma, man bandu kam Elsi, turang kami. Elsi Lolina Beru Ginting STP. Beru Ginting STP, ma enggo pas? Makana umur 26 tahun, agama Kristen Protestan, pekerjaan wiraswasta, alamat Talun Kenas, Kecamatan STM Hilir. E makana pasu-pasu Katolik, tapi sebelum si me agamana GBKP. Jadi kerna si mupus, si mupus emkapken Daniel Ginting. Enggo pas? Bapa nande Ngelui Ginting. E makana gamet. E makana anak beru tua Rajin Barus. Ya. E makana anak beru si ngerana Nengeti Barus. Anak beru menteri Bebas Tepu. Kepala desa Janami Munte. E makana data si empo, gelar si empo Edi Suramana Barus SP. Ma enggo pas enda? Agama Katolik, pekerjaan wiraswasta, alamat Gunung Kelawas. Si mupus Ependi Barus. Bapa nande Martinus Barus. Enggo pas? Gamet Karolus Surbakti. Anak beru tua Marson Sembiring. Anak beru si ngerana Radu Ginting. Anak beru menteri Paulus Kemit. Kepala desa Reno Ginting. Jadi i bas si enda, apai nari akapndu si man rombakenta gelah banci sirombak. Jenda sukat-sukat gantang tumba, bena emas 156.000. Batang unjuken 866.000, singalo bebere 656.000, perninin 366.000, ciken-ciken 366.000, perkempun 366.000, sirembah kulau 466.000, perbibin senina nande 266.000, perbapatuan 266.000, perbapangudan 266.000, gamet 166.000, anak beru tua 166.000, anak beru si ngerana 166.000, anak beru menteri 96.000, administrasi desa 325. Jadi ulu emas seri kari arah batang unjuken. Jadi kerna sukat-sukat gantang tumba si enggo icakapken kami arah pemerintah desa, lit denga si akap man rombaken tah si man kurang tah si man tambahen man bandu kam anak beru kedua belah pihak. Ia ma, cuba kam tersinget nandangi kalimbubu bage pe kam sukut Ginting mergana kerina. I jenda enggo isukat-sukat gantang tumba enggo bacaken kepala desa, ntah lit nge enda perubaken. Adi la lit gelah siterusken, cuba kam tersinget. Ya, kerna luah adat enggo enda enggo isikapken pihak si empo terjeng amak Tiga Binanga. Iya. E maka kerna padan-padan si nerahken kade-kade enda enggo me serahken waktu embah belo selambar. Buena 20 juta. Iya. Jadi, i bas pemasu-masun rebih enggo terlaksana alu mehuli. Jadi sope denga si perdalan sukat-sukat gantang tumba man bandu kam anak beru si empo, siapkenndu kerna belo si 12. Waluh kari man si nereh, empat kari man kam si empo. Ya, adi enggo dung, banci serahkenndu man anak beru si nereh. Belo si 12, man kam si nereh waluh, man si empo empat, tadingken kari sada bas piring. Man bandu kam pemerintahan desa, kela banci pe ilanjutken selanjutna. Ya, e makana si pedalan me kerna sukat-sukat gantang tumba. Pertama kal lebe man bandu kam anak beru si empo, kerna bena emas, buena 156. Enda si ngalokenca bapa nande.